So 100, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 1 truh kơ trong 5. Pinh mơmôt. Pinh roi hơlơ̆k kơ bơ̆n dơ̆ng lăm Hơri so 100, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 1 truh tơ trong 5, kư̆m đei kơmăy pơchrang tơ hơnăp bơ̆n âu. Pinh bơ̆n hnhoi, pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Ơ đĭ đăng bơngai mă oei lăm teh đak, ôr chơt hiôk bĕ kơ Kră Yang. Bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk. Năm hơri 'nă hal bĕ 'bơ̆t anăp Sư. Athei băt Kră Yang jơ̆ 'Bok Kei-Dei. Sư bơih Tơ'ngla pơjing bơ̆n. Lu bơ̆n jing tơmam Sư. Lu bơ̆n kon pơlei pơla Sư, jơ̆ kon triu lăm tơmăn 'nhĕt Sư. Athei bơnê na mơ̆t lăm 'măng jang Sư. Bơnê ư-ang bĕ na mơ̆t lăm cham Sư. Bơnê bĕ kơ Sư păng hơri ư-ang kơ anăn Sư. Yua kơ Kră Yang 'lơ̆ng, tơdrong 'mêm Sư oei ling lang. Păng tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư dĭng truh tơ ning mônh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh pơjao kơ mục sư nhiệm chức Nhân tŏk tho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, bơngai bơ̆ jang bơ̆n lăm jơ 'nâu, kơplah bơ̆n oei dơ̆ng bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng. Đei bơngai pơchrang kơ bơ̆n đŏk hơdai lăm trong 1, trong 2, lăm 'bar trong noh, bĕ bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng. Ơ đĭ đăng bơngai mă oei lăm teh đak, ôr chơt hiôk bĕ kơ Kră Yang. Bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk. Năm hơri 'nă hal bĕ 'bơ̆t anăp Sư. Ơ đĭ đăng bơngai oei lăm teh đak, ôr chơt hiôk bĕ kơ Kră Yang. Bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk. Năm hơri 'nă hal bĕ 'bơ̆t anăp Sư. Pinh đĭ đăng lu bơ̆n hơwei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kơtơ̆ng đei 'bar khul đei tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei hŏ, bơ̆n kơtơ̆ng hơnăm 'nao, hơnăm plơ̆ng, bơyan phang, pă lăm khei 'nâu bơ̆n 'bôh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n, mă tơ'bơ̆p tơdrong thoi yơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n juă lăm hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng. Lei bơ̆n kăl kơ chơt hiôk đei Kră Yang chông nhăk bơ̆n. Lăm jơ 'nâu kiơ̆ kơ 'bok Đawit sư đei chih wă khan: Ơ đĭ đăng bơngai mă oei lăm teh đak, ôr chơt hiôk bĕ kơ Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m chơt hiôk năm hơri 'bơ̆t hơnăp Kră Yang. Bơ̆n băt bơnê Kră Yang, lu bơ̆n 'nâu bơih jing kon triu Kră Yang, kư̆m kon pơlei pơla Kră Yang. Lei bơ̆n 'bôh bơih tơdrong mă 'lơ̆ng tơpăt Sư oei ling lang mă đơ̆ng dang ei truh tơ ning mônh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh mă 'bok Đawit sư đei chih ba ăn kơ bơ̆n dang ei đĭ đăng lu bơ̆n krao pơtơm lơ bơngai lăm teh đak, wă kơ lơ bơngai lui kơ Kră Yang, wă kơ lơ bơngai kư̆m đei tơdrong mă chơt hiôk lăm Kră Yang. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ inh đei lăng hơmet kơ lu bơ̆n lăm jơ 'nâu chơt hiôk bĕ lăm Kră Yang. Bơ̆n kư̆m đei đŏk hơdai 'bar 'măng lăm trong tơm, kiơ̆ kơ inh đei kơnhăm. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ inh klaih song ăn kơ lu bơ̆n đei 'bar tơdrong. Mă minh 'nâu: Ơ đĭ đăng bơngai wang chơt hiôk hơri bơnê bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. Mă 'bar: Bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk 'bơ̆t hơnăp Sư. Lăm 'bar tơdrong 'nâu wă kơ bơ̆n pơhrăm hơdai, kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng hơmet. Bơ̆n pơlơ̆k mă minh 'nâu: Ơ đĭ đăng bơngai wang chơt hiôk hơri bơnê bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. Pă bơ̆n 'bôh lu bơngai druh dăm, sư hơri bơngai kơtuei tŏ sĕt đĕch, wă khan âu pêng tŏ pơlei, bơ̆n 'bôh tơdrong hơri bơ̆n. Lei na kiơ̆ kơ 'bok Đawit sư đei chih wă khan: Ơ đĭ đăng bơngai wang chơt hiôk hơri bơnê bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nâu mă gĭt găl kơ lu bơ̆n tơdrong hơri bơ̆n, tơdrong ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n hơnăm so hlôi bơih, bơ̆n yak năm lăm hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng. Bơ̆n jô̆ đơ̆ng mùng 1 ki truh kơ lăm năr 'nâu đei 19 năr bơih. Oei pă 10 năr plơ̆ng noh wă khan hơnăm kiơ̆ kơ âm lịch Yuăn noh wă khan Tết mùng 1 âm lịch noh. Nên bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n oei năm lăm khei 1 'nâu bơ̆n kŭm chơt yô̆ hơdai. Đĭ đăng lu bơ̆n năm truh tơ anih 'nâu bơ̆n đei wang hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei lăm jơ 'nâu inh klaih sŏng bơ̆n mă minh 'nâu đei pêng tơdrong. Mă minh iĕ 'nâu bơ̆n hơri noh bơ̆n wă bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n năm truh tơ anih 'nâu ưh trŏ khan âu bơ̆n mơ̆ng bơngai bơ̆ jang hơri đĕch, bơngai mă wei lăng doh đĕch hơri. Đĭ đăng lu bơ̆n wang hơri. Bơ̆n hơri 'nâu bơ̆n hlôh kơ bơ̆n hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Ưh trŏ kơ bơ̆n ư-ang tơduă kon bơngai bơ̆n ôh. Lei na 'bok Đawit sơ̆ sư đei chih tơdrong hơri ư-ang kơ sư, hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n 'bôh 'bok Đawit sư hơri wă khan âu sư wei triu năm tơ yơ pơm kiơ sư băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sư ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Lei na bơ̆n lăm jơ 'nâu bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gĭt găl dêh tơdrong mă bơ̆n hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong chơt hiôk đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n tơpă. Lei na sư pơma kơ bơ̆n wă khan lăm Kôlôse 'nâu chăl 3 trong 16 bê, đŏk bơ̆n: Sưn mă tơdrong hơri kư̆m lei lăi, wă kơ bơtho dih băl tơdrong Sư. Wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă hơri tơdrong kră sơ̆, mă hơri tơdrong lu bơngai dang ei, mă hơri kiơ̆ kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih, mă tôm tơdrong bơ̆n hơri nai, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n. Ưh trŏ khan âu mơ̆ng kơ druh dăm đĕch ah, dah bơ̆n bơngai kră 'lŏ huay bơih. Lei dah ei bơ̆n kư̆m đei hla ar nôt, lei đei hla ar hơri pơnar bơ̆n bơih. Lei na bơ̆n kăl kơ hơri 'nâu bơ̆n wă pơư pơang hơnăn 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n athei hlôh kơ tơdrong 'noh. Lei phŏ bơ̆n hơri ưh kơ mah pran dêh tơdrong bơ̆n hơri. Lei bơ̆n kơtơ̆ng đei tơ anih nai na lơ bơngai hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh tơ char gơ̆p hơri na wă khan ti na wơ̆t rah lơ. Bơ̆n 'bôh wă khan sư đĭ jơhngơ̆m sư ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei phŏ bơ̆n hơri bơ̆n hơwei, bơ̆n hơri chă mơmơnh đĕch, lŭm nah kư̆m ưh kơ hơri. Lŭm nah bơ̆n đei tơdrong mơnuh ngơi tơdrong nai. Hăm trŏ kơ bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ưh? Lei bơ̆n athei apinh lăng kơdih bơ̆n thoi noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ tơ hơnăp dơ̆ng, hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng bơ̆n hơmet tơdrong hơri bơ̆n, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Ưh trŏ kơ bơ̆n hơri kơ tơdrong nai ôh. Lei mă truh kơ bơ̆n dah ei bơ̆n 'bôh tơdrong mă bơ̆n pơkong dah kiơ̆ kơ thoi 'Bok Kei-Dei wă, bơ̆n tơchĕng 'bôh lu bơngai mă truh kơ năr sư mă et sa, đơ̆ng pơkong hnam kŭm mă truh et sa, bơ̆n ưh pă gơh hơri tơdrong lăm teh đak 'nâu. Lei bơ̆n hơri athei ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Yua kơ bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei bơih. Lei 'noh mă gĭt găl kơ bơ̆n tơdrong hơri, 'noh bơ̆n 'bôh mă minh. Mă 'bar 'nâu, bơ̆n krao khan, bơ̆n athei tơchĕng kơ tơdrong krao khan 'noh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong bơ̆n krao khan. Bơ̆n truh tơ anih 'nâu bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kư̆m băt lê̆ bơih. Tơdrong bơ̆n krao khan ưh trŏ khan bơ̆n ôh krao khan pơlơ̆k pơlê, krao khan nŏng, bơ̆n krao khan khan ôh jô̆ oei đêl đăi đêl đăi tơdrong bơ̆n krao khan. Lei na ưh kơ thoi noh ôh. Lei lu bơngai mă lui nai na sư krao khan thoi noh. Lei bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei bơ̆n hlôh kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n thoi yơ 'Bok Kei-Dei kư̆m 'bôh bơih. Lei bơ̆n roi kơ 'Bok Kei-Dei minh 'măng, lei 'Bok Kei-Dei kư̆m 'bôh dôm tơdrong bơ̆n apinh sư. Lei na sư pơma kơ bơ̆n thoi lăm hla ar Mathêu chăl 6 trong 7 sưn: Kơplah bơ̆n krao khan, bơ̆n athei tơchĕng tơpă tơdrong iĕm krao khan 'noh. 'Nĕ kơ pơma pơlơ̆k pơlê, đon tơchĕng tơ nai, thoi lu bơngai kơkuh kơ yang nai. Yua kơ lu sư tơchĕng ăp kơ pơma pơlơ̆k pơlê lơ 'mơ̆i na 'Bok Kei-Dei ăn. Bơ̆n 'bôh lu bơngai mă lui nai na bơ̆n 'bôh tơdrong sư krao khan, phŏ khan pơlơ̆k pơlê 'mơ̆i wă kơ 'Bok Kei-Dei tơl tơwih, 'Bok Kei-Dei mơ̆ng. Mă lei bơ̆n huay kơ thoi noh, lei bơ̆n krao khan tơdrong kiơ bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei sư băt lăm bơih. Phŏ bơ̆n tam mă tơlĕch nơ̆r 'bơ̆r pơma 'Bok Kei-Dei kư̆m băt. Lei lăm jơ 'nâu wă kơ kơdih bơ̆n pinh thoi yơ bơ̆n pinh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Wă kơ bơ̆n pinh minh 'măng phŏ lŭm nah bơ̆n đei tơdrong truh kơ bơ̆n đei tơdrong jĭ jăn phŏ bơ̆n plơ̆k pơlê, plơ̆k pơlê wă kơ 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n. Lei 'Bok Kei-Dei kư̆m 'bôh băt bơih. Chĕng bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei tơdrong jĭ jăn thoi yơ, bơ̆n kăl pinh 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch bơ̆n truh tơdrong jĭ jăn. 'Bok Kei-Dei kư̆m 'bôh, mă lei hăm đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n krao khan. Huay khan ngĕ kơ plơ̆k pơlê lơ 'mơ̆i, 'Bok Kei-Dei tơl, 'Bok Kei-Dei huay kơ thoi noh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ thoi kon bơngai bơ̆n khan ôh, 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei kơtơ̆ng dah 'Bok Kei-Dei klĭk, 'Bok Kei-Dei ưh kơ thoi noh ôh. 'Bok Kei-Dei sư pơjing bơ̆n, bơ̆n băt kơ tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei kơtơ̆ng ngăl. Lei bơ̆n blŏk kơ bơ̆n đei bơngai mă gơ̆p đei roi hơmon kơ minh 'nu bơngai pơtao. Lei wă khan đĭ đăng jơ̆ng mơ̆ng đei năm tơblah tơ anih yơ, năm roi kơ sư đĭ đăng bơngai roi. Phŏ đei minh 'nu sư dơ̆ng gô gơ̆p roi, sư khan ih kư̆m roi. Lei đĭ đăng bơngai roi kơ sư, sư chĕp răk đĭ, wă khan bơngai 'nâu noh roi thoi âu, bơngai to noh roi thoi noh. Lei sư roi đĭ dôm lu bơngai mă roi sư đei lơ bơngai. Lei ưh kơ đei hiong minh nơ̆r hơyơ. Lei tơma kiơ kơ 'Bă bơ̆n 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n krao khan thoi yơ sư kư̆m kơtơ̆ng 'bôh băt. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ thoi kon bơngai bơ̆n, lei 'nhŏ duă kon bơngai bơ̆n, huay bơngai kơtơ̆ng thoi noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, tơdrong bơ̆n krao khan, bơ̆n kơnhăm, bơ̆n truh tơ anih 'nâu, bơ̆n kơnhăm tơdrong kiơ noh, 'Bok Kei-Dei sư 'bôh dôm tơdrong bơ̆n krao khan. Pinh sư 'Bok Kei-Dei gô tơl tơwih dôm tơdrong bơ̆n krao khan. Bơ̆n huay kơ đei tơdrong mă plơ̆k pơlê. Lei nơ̆r sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Mă pêng 'nâu bơ̆n kăl dêh kơ đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm tơchĕng kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh trŏ khan bơ̆n chă yôk yak ôh. Tơ jao, lơ̆m nah bơ̆n juăt kơ đŏk. Lei kơdih kâu noh, wă khan ưh trŏ khan pơang ôh, rim pơgê noh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei sơ̆ kư̆m phŏ bơ̆n năm tơ yơ pơm kiơ noh đei tơdrong gleh. Kư̆m ưh kơ đei đŏk pơgê đơ̆ng hrôih, adrin đơ̆ng 4 jơ noh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk, bơ̆n pơwao, tơchĕng kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei ưh trŏ khan bơ̆n đŏk, wă kơ đŏk đĕch, chă yôk yak đŏk bơ̆t, jah keh đang, jah weh tơ nai, jah wih wăn tơdrong nai, ưh kơ thoi noh ôh. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n, lei bơ̆n dang ei bơ̆n kư̆m đei Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, nơ̆r bơ̆n kơdih, lei bơ̆n kăl kơ đŏk rim năr. Yua kơ sư pơma kơ bơ̆n lăm Jôsuê chăl 1 trong 8 noh sư khan, Sơ̆p hla bơar khôi juăt âu, 'nĕ kơ ataih đơ̆ng 'bơ̆r ih, athei tơchĕng 'măng năr, lei athei pơ'lơ̆ng pơm kiơ̆ kơ nơ̆r đei chih lăm noh, thoi noh lăm trong ih năm gô đei tơdrong pŭn hiôk. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh hơdăh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma. Bơ̆n 'nĕ kơ ataih đơ̆ng 'bơ̆r bơ̆n. Lei na 'Bok Kei-Dei pơjing 'bơ̆r bơ̆n wă kơ bơ̆n đŏk nơ̆r Sư, wă kơ bơ̆n krao khan pinh Sư. 'Noh mă gĭt găl kơ lu bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n băt kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi tơmam sa ăn kơ bơhngol bơ̆n. Bơ̆n đŏk, bơ̆n hlôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n arih kiơ̆ kơ sĕch akar bơ̆n rim năr bơ̆n kư̆m wă kơ đei por sŏng, bơ̆n sŏng pơgê, năr dơ̆ng, kơsơ̆. 'Noh bơ̆n yua hăm por sŏng, 'mê sĕch akar bơ̆n, gah bơhngol bơ̆n, bơ̆n athei đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơchĕng gĭt găl dêh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă khan 'mê bơhngol bơ̆n, wă kơ bơhngol bơ̆n oei kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei. Lei 'noh mă gĭt găl kơ lu bơ̆n, lei na bơ̆n pơm thoi yơ bơ̆n 'nĕ kơ ataih đơ̆ng 'bơ̆r bơ̆n, athei tơchĕng 'măng năr, bơ̆n athei pơ'lơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei na nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei tơdrong kư̆ kă ôh. Dah bơ̆n chê ble ngơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lei ưh kơ 'lơ̆ng kơ bơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơ'lơ̆ng. 'Noh mă bơ̆n 'bôh nơ̆r Sư pơkă kơ bơ̆n. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma ưh kơ đei tơdrong yơ mă glăi. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n kư̆m ưh kơ pơthim ming ôh. Phŏ đei tơdrong lui nai na phŏ sư pơthim, sư 'bơ̆k lê̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n na nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma thoi yơ bơ̆n pơma kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei na dah bơ̆n arih pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơ'lơ̆ng, bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei na rim trong bơ̆n năm gô đei tơdrong pŭn hiôk ăn kơ bơ̆n. 'Noh mă nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n lăm Yôsuê noh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'noh bơ̆n kăl kơ pơhrăm iŏk đei pêng tơdrong 'noh. Bơ̆n hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Lei na Sư pơma kơ bơ̆n mă hơri tơdrong hơyơ bơ̆n băt ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei mă 'bar bơ̆n kăl kơ krao khan. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl krao khan. Phŏ lơ̆m nah kư̆m ưh gơh krao khan. Lei na bơ̆n gĭt găl dêh, krao khan wă khan bơ̆n tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei hăm bơ̆n, thoi bơ̆n arih lăm hnam tơnŏ bơ̆n, 'bih mĕ 'bă bơ̆n, dah bơ̆n tơ'bưh 'bih bơngai nai, bơ̆n đei tơdrong mơnuh băl. 'Noh mă gĭt găl kơ bơ̆n, mă pêng noh bơ̆n kăl kơ đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. 'Noh mă gĭt găl kơ bơ̆n, dah ei bơ̆n 'bôh đơ̆ng Tổng hội sư kư̆m ăn kơ bơ̆n Kinh Thánh hàng ngày noh bơ̆n kăl kơ đŏk rim năr. Lei na gơ̆p đei hơmet kơ bơ̆n tôm bơih, mă lei bơ̆n hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei phŏ bơ̆n ưh kơ 'maih đŏk. Lei na bơ̆n kăl kơ pơm thoi yơ, hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng bơ̆n adrin đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n hlôh roi jrŭ hloh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei mă 'bar 'nâu, bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk 'bơ̆t hơnăp Sư. Thoi sư pơma tơ hla 'nâu wă khan, bơ̆ jang bĕ kơ Kră Yang hăm tơdrong chơt hiôk, năm hơri 'nă hal bĕ 'bơ̆t hơnăp Sư. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei chĕng đĭ đăng lu bơ̆n. Lei ưh trŏ khan ôh bơ̆n mơ̆ng kơ lu bơngai bơ̆ jang lu bơ̆n, chông nhăk bơ̆n, đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n kư̆m gơh ră roi kơ bơngai nai, pơm kơdranh ăn kơ bơngai nai mơ̆n. Lei na mă bơ̆n ưh kơ đei bơngai bơ̆ jang phŏ rim kơ bơngai bơ̆n đei song băl tơdrong jang. Lu mơnah bơwei, lu mơnah kơdranh, lu mơnah kră mơlôh, gah drŏ-kăn, gah 'lơ̆p druh dăm, druh dăm mơlôh, đĭ đăng lu kră jơnei. Hăm đĭ đăng rim kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei dan bơ̆n, bơ̆n đei lơ tơdrong jang. Mă lei bơ̆n jang na jang hăm tơdrong mă chơt hiôk. Ưh trŏ khan ôh jang yua kơ bơngai nai pơgŏ bơ̆n jang 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n kăl kơ krao khan tơgŭm lu bơngai mă wei lăng bơ̆n, lei na phŏ đei pơlei mơnah sư khăn ôh bơngai bơ̆ jang ôh, phŏ pơgơ̆p noh hui tôm đĕch. Mă rim pơlei sư đei tơdrong thoi noh. Bơ̆n chĕng 'Bok Kei-Dei rơih krao bơ̆n, bơ̆n bơ̆ jang bơ̆n tam tơnăp lăm tơdrong jang 'Bok Kei-Dei ưh? Lei dah bơ̆n ưh kơ tơnăp 'Bok Kei-Dei gô chrih kơ bơ̆n. Lei na bơ̆n kăl dêh kơ tơdrong bơ̆n năm 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơ̆ jang tơdrong 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong mă chơt hiôk. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Hăm mă minh 'nâu bơ̆n bơ̆ jang wă kơ bơ̆n pơhiôk Yŏng bơ̆n Yêsu Krist. Lei chĕng lăng bơ̆n bơ̆ jang 'nâu bơ̆n pơhiôk Yŏng bơ̆n Yêsu Krist. Lei bơ̆n pơhiôk 'nâu bơ̆n băt kơ tơdrong jang Sư wơh bơ̆n, athei bơ̆n jang tơpă, hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆ jang mă tơpă. Lei na nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n lăm Kôlôse chăl 3 trong 23 noh. Phŏ bơ̆n kư̆m đei lơ bơngai đŏk, lơ bơngai kơtơ̆ng. Lei Sư khan mă tôm tơdrong jang, iĕm athei jang mă tơpă, jang hăm đĭ jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ pơm đon, yua kơ iĕm jang wă pơhiôk Yŏng bơ̆n Yêsu Krist. Ưh kơsĭ iĕm jang wă pơhiôk kon bơngai đĕch ôh. Bơ̆n 'bôh đăl kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n tơdrong jang, dơning mônh bơ̆n kư̆m wă rơih lu bơngai bơ̆ jang bơ̆n. Lei bơ̆n lăng bơngai bơ̆ jang noh hăm tơnăp ưh, hăm hơdrin ưh. Lei dah bơ̆n kư̆ mă iŏk đei bơngai đĕch ôh, dah ưh kơ tơnăp, dah bơngai 'nâu ưh kơ 'maih kŭp kuh, bơ̆n rơih lei kư̆m ưh kơ trŏ. Lei bơ̆n rơih bơ̆n lăng bơngai tơnăp, bơngai 'maih kuh kơ 'Bok Kei-Dei, chă 'Bok Kei-Dei. Lei na sư bơ̆ jang tơdrong 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong chơt hiôk. Lei na bơ̆n gĭt kăl dêh kơ tơdrong mă bơ̆ jang. Ưh kơ trŏ khan bơ̆n bơ̆ jang wă kơ đei hơnăn đĕch ôh. Bơ̆n kăl kơ tơnăp jang, hơdrin tơpă đĭ jơhngơ̆m. Lei jang ưh kơ đei pơm đon ôh. Lei mă bơ̆n jang kiơ pơm kiơ bơ̆n kăl kơ đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Lei noh bơ̆n jang wă pơhiôk Yŏng bơ̆n Yêsu Krist. Ưh trŏ khan bơ̆n jang wă pơhiôk dơduă bơ̆n kon bơngai đĕch ôh. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei noh tơdrong jang lu bơngai mă bơ̆ jang. Lei mă 'bar 'nâu, tơdrong jang bơngai lui bơ̆n đei pêng tơdrong bơ̆n athei wei ling lang. 'Nâu tơdrong jang lu bơngai lui bơ̆n kăl kơ bơ̆n bơwei. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n thoi lăm Kôrintô mă 1 chăl 13 trong 13. Đei pêng tơdrong bơ̆n athei wei ling lang, ưh kơ đei layơ tôch. Bơ̆n athei lui mă kơjăp, chang hơmĕng tơdrong 'Bok Kei-Dei wă ăn kơ bơ̆n. Athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm buăl buăl bơ̆n. Mă lei athei băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm buăl buăl bơ̆n kăl hloh. 'Nâu mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă kơ đĭ đăng lu bơ̆n bơngai lui. 'Nâu bơih tơdrong jang lu bơ̆n mă 'Bok Kei-Dei athei bơ̆n wei ưh kơ đei layơ tôch. Đei pêng tơdrong noh: minh athei bơ̆n lui mă kơjăp 'nâu, 'bar bơ̆n ling lang chang hơmĕng. Mưh bơ̆n hơmĕng ôh, tơ anăp bơ̆n băt Kră Yang wă jur. Bơ̆n hơmĕng kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Lei bơ̆n ưh kơ đei chang Kră Yang ôh. Lei noh bơ̆n wei chang hơmĕng. Lei nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n bơih, Sư wă jur pă 'măng noh dơ̆ng. Wă krao đĭ đăng lu bơngai bu mă lui kơ Sư. Lei bơ̆n bơih bơngai lui. Noh mă bơ̆n hơmĕng dêh kơ nơ̆r Sư đei pơkă lei kơ bơ̆n. Lei na Sư athei bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl bơ̆n. Bơ̆n 'mêm noh 'mêm 'Bok Kei-Dei thoi yơ? Ưh kơ đei khan ôh lăm 'bơ̆r 'mêm 'Bok Kei-Dei. 'Mêm noh đĭ đăng tôm tơdrong đơ̆ng akâu jăn bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Hăm truh kơ jên tơmam bơ̆n pơ̆n nuih pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư athei bơ̆n khan tơsĕt ngei 1 lăm 10. Mă lei bơ̆n tam pơ̆n nuih pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei 1 lăm 10 ưh? Lei bơ̆n kăl kơ krao khan tơgŭm băl, ưh trŏ khan kơdih akâu kĕ bơih ôh, đĭ đăng lu bơ̆n wă pơtrŭt bơ̆n, wă kơ đĭ đăng lu bơ̆n băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei hăm jên tơmam, akâu jăn bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n, wă bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei. Noh mă bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl. Bơ̆n 'mêm kơ bôl buăl, bơ̆n băt tơgŭm bơngai nai, bơ̆n 'bôh tơnuh hin dah kơ đei por sŏng đak nhă, bơ̆n băt tơgŭm lu bơngai tơ noh. Thoi 'brem sơ̆ bơ̆n kư̆m đei tơgŭm ôh, bơ̆n tơnôm băl phe 'ba, tơnôm băl jên tơmam, tơnôm băl hơbĕn ao, pŏ bơ̆n tơgŭm tơ hơnih nai. Noh mă 'Bok Kei-Dei Sư lăp đon dêh kơ tơdrong bơ̆n pơm thoi noh. Lei noh bơih tơdrong mă bơ̆n 'mêm 'Bok Kei-Dei hăm bôl băl bơ̆n. Lei noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei athei bơ̆n, pơkă kơ bơ̆n, athei bơ̆n wei mă ưh kơ đei liơ tôch đei pêng tơdrong noh. Kăl kơ bơ̆n wei kơjăp ling lang. Lei apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei tuch luch noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei pôm sư đĕch wei lăng lu bơ̆n. Ăn kơ bơ̆n hlôi truh tơ 2024 bơih truh kơ 2025 'nâu. Lei na bơ̆n 'bôh bơih đơ̆ng 'brem sơ̆ wă khan âu wă măng 31 noh. Lei tơ hơnih mă wă sơng iŏk hơnăm 'nao hơnăm 2025 noh. Ngày mùng 1 tháng 1 noh. Wă khan đei hơnih plei lơ̆m đei bơngai lôch. Lei nhôn kư̆m krao khan tơ hơnih noh. Lei đang kơ noh na bơ̆n kơtơ̆ng bơih mùng 1 noh truh tơ hơnih bôih đei bơngai lôch. Lei hơrih hơrih truh tơ tuh klah. Lei bơ̆n kơtơ̆ng kư̆m truh tơ đĭ đăng tơ tuh kơtu. Lei jơ̆p lăm plei bơ̆n noh. Lei dang ei pŏ bơ̆n kơtơ̆ng khan ô đei tơ hơnih plei bôih. Đei bơngai hrĕk hơlŏng. Lei kơtơ̆ng 'nao kơtơ̆ng. Lei bơ̆n 'bôh đei lơ tơdrong truh kơ bơ̆n hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang. Apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng bơ̆n. Bơ̆n kăl pơjao tơdrong arih bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh bơih 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n truh kơ lăm năr 19 'nâu. Lei lăm khei 1 'nâu. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ sư chih kơ bơ̆n lăm Jut 'nâu, Jut trong 24, 25 'nâu. Inh apinh đŏk kơ bơ̆n thoi âu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei pôm sư đĕch kĕ wei lăng iĕm. Huay ăn kơ iĕm lê̆ sư, wă kơ iĕm dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp sư ning mônh, iĕm gô 'bôh sư mơsêh mơyang, iĕm hiôk hơiă huay kơ hli kơ sư, yua kơ iĕm ưh kơ đei tơdrong yoch. Thoi noh bĕ bơ̆n ư-ang kơ sư, yua kơ pôm sư đĕch Yang sĭt tơpă, sư pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong phak. Yua kơ Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist lôch tang bơ̆n. 'Bok Kei-Dei bơih mơsêh tơpang mơyang tŏp dăr. Pơgơ̆r tôm tơdrong đơ̆ng blŭng a sơ̆ khơ̆ dang ei truh tơ ning mônh ưh kơ đei la yơ tôch. Bơ̆n 'bôh hơđăl lăm Jut 'nâu sư pơma kơ bơ̆n trong 24, 25. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei pôm sư đĕch kĕ wei lăng bơ̆n. Lei bơ̆n khan ô, inh kơdih dah wei lăng inh dah lăm hnam dơnŏ. Lei tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n ưh kơ băt tôch bơih yơ. Bơ̆n 'bôh bơih lăm hla ar Jôp sư pơma chăl 14 trong 5 sư khan. Khei năr bơ̆n 'nâu 'Bok Kei-Dei hơgăt bơ̆n 'nâu đei lê̆ kơsô̆ bơih. Kơsô̆ bơ̆n bơih. Lei bơ̆n arih kư̆m ưh kơ hloh kơ khei năr bơ̆n. 'Bok Kei-Dei hơgăt lê̆ bơih. Lei na bơ̆n kăl kơ đei đon lui bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei wei lăng bơ̆n hlôi lăm 2024 'nâu. Bơ̆n yak năm lăm 2025 'nâu. Bơ̆n kăl kơ roi lui kơ 'Bok Kei-Dei kơjăp. Lei bơ̆n huay kơ hli ôh, bơ̆n huay kơ đei pơm yoch 'bơ̆t hơnăp Kră Yang. Truh kơ năr Kră Yang jur, lei sư gô krao iŏk bơ̆n. Lei bơ̆n gô oei hơdai hăm sư đei tơdrong arih ling lang. Lei bơ̆n băt kơ sư mơsêh mơyang, sư pơgơ̆r tôm tơdrong mă đơ̆ng blŭng a sơ̆ khơ̆ dang ei truh tơ ning mônh mă ưh kơ đei liơ tôch. Nơ̆r sư pơma lê̆ kơ bơ̆n bơih. Lei na bơ̆n băt hơđăl kơ nơ̆r sư khan kơ bơ̆n thoi noh. Lei kăl kơ bơ̆n wei kơjăp, kăl kơ bơ̆n arih đei Kră Yang, kăl kơ bơ̆n arih đei tơdrong mă chơt hiôk lăm Kră Yang noh. Lei na thoi 'Bok Đawit sư kư̆m krao ôr đĭ đăng lu kon pơlei wă kơ đĭ đăng lăm teh đak 'nâu chơt hiôk bĕ lăm Kră Yang. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n bơngai lui bơih bơ̆n tơchĕng. Đĭ đăng lu bơ̆n 'nhŏng oh lăm Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n chơt hiôk, bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong arih bơ̆n wă kơ đei Kră Yang pơgơ̆r ling lang. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n wei răk hăm pơm kiơ̆ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Yua kơ bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kăl tơ'bôh băl nơ̆r 'Bok Kei-Dei, nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư ba ăn bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn bơ̆n hơnăm 'nao hơnăm plơ̆ng đei tơdrong chơt hiôk ling lang lăm 'Bok Kei-Dei. Đei lăng bơ̆n đĭ tơm noh, jao kơ ngai wei lăng jơ.